Eh, cekka, eh. Iko cekka, eh. Anu, anu nih. Mai itu bisa takoni. Mai itu bisa kalando. Oi, mega bata iya inde. Eh, mai. Bitai kanda. Bitai kanda. Nakita kamu. Alai bambai. Bakka tau bela ra. Bambai. Nah. Eh, dawa, dawa, dawa. Kalau lele polo dah. Aduh, tikulik. Hah. Bitai yo. Aku bitai yo. Apa ri? Apa ri? Top global. Udi, udi, udi andalan. Tama, tama, tama. Udi andalan. Weh, ini ularnya, eh. Anak sapi di dalam perut. Eh, lah, Pak Abah, ata duka mai, Pak, eh. Eh, eh, eh. Nakau. Eh, nate, bak. Mataran, siomudi. Anak sambo. Eh, sekitar anu ini, 7 meter. Eh, masa memang kamu? Andalan ti. Ayo, kita tarik. Andalan ti kai gabah. Tama ko berita, Budi. Berita. Kami berita ti. Tarik ekornya, tarik. Aler ko, lapiki pia. Tae mertula. Ah, mapenao. Rata dondo-dondo no. Tiga, empat, lima, enam, tujuh. Eh, iya, sekitar 9 meter. Metere, metere. Nyamkai. Reke. Eh, sarap. Eh, liba kam kalandona apa ti? Tekande nate. Tae mertu. Tae mere daya. Alan ka dondong kalando. Anu, sungki mami, Pak, data nih, burere. Tama ko berita anu di. Berita anu, Masamba Info. Ale metere, ale metere. Woi. Ale metere, anu mami. Kaju. Ngasai semua. Budi. Eh, garu begitu, eh. Kalau kong sampak, sangajangkan ulunna, eh. Oh, Allah, Allah. Masih mako. Masih mako. Ah, pitu. Tere-tere duka. Wah, ini sudah mengukur ini. Karena sudah mati. Eh, panjang pantatnya ke belakang. Ya, ya Allah, ya, mai.